C13, C14, C15. Kinin ito. Kipia tayokoyalis, depresión. Kinin monotsa? Kinin monotsa? Isabel. Isabel. Etok ikintsin, etok weyi kaltapahtihkeh nikan hospital Cholula. Ompa etok. Kema. Wan amo omik, kema? Amo. San. Titsikuinkeh, corrimos, nos movimos. Kema. Ihkon. Pero simi fiero. Kema. Wan nin nikitak nin amameh den tinechakak, kema. Pero pues nechpalewiah nin amameh, ke yeh, pues, kihtowah mah amo se kawa se iselti, mah simi se kinohnotsa. Pero pues nichankawan, maya amo nochi ihkonkes. O sea que no hay apoyo. Amo simi, kenin nimitsilis, simi nipopawan, simi de wehkaw, chapeados a la antigua. Wan tanemiliah, que piensan, simi taman, muy diferente. Ihkon. ¿Kechki xiwit kipia? 34. Ihkon. Pero pues simi, nehua simi nitayokoya. Atke yeh simi, simi niktasohta. Que la quiero mucho. Kuali nimowika iwan. Simi kuali, simi kuali. Ihkon wan pues nin den kichiwak, ipa kinemiliaya ya, que ya lo pensaba. Kema, kinemiliaya. Ihkon. Itech moneki yas ika se tetepahtiani. Kilihkeh ya kuikatih iwan se tapahtiani psiquiatra, kema, que simi etok, simi kipia miak tayokol. Kema. Miak, simi kualantok, simi kokowa iyolo. Fiero, fiero, fiero. Pero pues bueno. Amo nikilnamiki intla otinechilik kemanian opanok. Nin yala, yala kualkan, las 6, 6 y media. Kema. San niman. Kema, de tayokol, porque kitakeh nipilwan, lo vieron sus hijos. Simi tayokol. Ikintsin yehuan no kinekih tapalewil, porque yehuan kipiah itech nitsontekon. Kitakeh kinin nen, vieron cómo, kitakeh kinin kinekia momiktis, kikuah pahti, taik pahti, kema. Telis, kan chanti? Ompaka win kampa tehwan, ma san se 10 minutos. Amo wehka, pero maya nichankawan tanemiliah simi taman. Su familia piensa muy diferente. La juzgan, es solo hablar de ver el, sayoh kineki, sayoh kitah den amo kichiwa kuali, sus errores, wan amo kipalewiah, amo kinohnotsah. Solo nehua, nehua simi nimonohnotsa iwan, simi nikilia amo ihkon, amo xnemili nohon, ximochikawa, ximochikawa, ke yeh suapil chikawtok, wan pues kipia nipilwan. Kipia nipilwan. Telis, Telis, ¿toni tekichiwa? Tanamaka, kinamaka elot, kinamaka, ¿toni kinamaka? Pio, nimetswan den pio, patitas. ¿Kinin se kihtowa patitas? Nimetswan den pio. ¿Nimetswan? Nimetswan den pio. Kinamaka san ten amo tsopek, postres. Ajá, keh katia ensalada de manzana, pay de limón, gelatina ka crema. ¿Wan flan? Ihkon, ihkon. Ajá. Welik, Telis. Kemah, pero maya kitanik nitayokoyalis. Ihkon. Simi owih. Iselti simi owih. Pero tikpalewitih wan nikpia namameh wan nikinixpehpena. Ya los leí, los leí. Wan ompa kihtowa mah amo, ma se kichikawa, ma se kaki, ma se ki eto iwan, mah amo se kawa iselti. Es que kawah iselti. Panowa. Ikintsin xikita nin notaka nokniw, simi amo se kineltoka, es increíble. Telis, ¿ton tikneltoka panos ika inon siwat? Nehua nikneltoka que moahakuis, que se va a recuperar. Moahakuis ke yeh nehua nietos, nikpalewis, niknohnotsas, nehua simi iwan, simi timowikah kualtsin. Nos llevamos muy bien. Wan nehua siempre niknemilia wan nikihtowa: como wel tikpalewia, xikchiwa. Es cuando puedas ayudar, hazlo. Kemah, kemah. Ihkon. Melawak. Kemah. Wan ihkon, amo nikahkawas. No la voy a soltar. Que siempre keman se welis se tapalewis, ma se kichiwa ka nochi se iyolo, wan ke yeh ntokniwan den kinekih tapalewilis. Ma se kinpalewi, den kipiah non tayokoyalis. Ma se kinpalewi, ma se kinnohnotsa, ma se kinchikawa, ma se kinitalti nin talmanik simi kualtsin. Ntonemilis, amo tamis ntonemilis. Amo tamis ntonemilis por se tagat, por se siwat. Ntonemilis de tehwan, ihkon. Wan nehua amo nikistok. Wan tikmatis, simi etik, pesa mucho. Simi etik, ke yeh porque keman se nakin de mochankaw, o nakin de simi tiktasohta, o sea que cuando quieres a alguien, vaya, es simi timomachilia ka compromiso. Ke yeh, pues, amo, nehua nikihtoh, amo nikawas mah motamota, mah wetsi, o sea, que se tire, que se deje caer. Amo, amo, kipia ikintsin tikitakeh ya se, tiknohnotskeh ya se tapahtihkeh, se psicóloga. Wan kipia de se kisas, tiene uno que salir adelante. Wan kemah weli. Wan nehua nikchikawas, wan nikilis, neh simi nikinnohnotsa nichankawan. Nikinilia ke mah kichikawakan, mah kinohnotsakan, mah amo kawakan iselti, in takualantil wan mah se kimaga, golpes o violencia, amo teyi kawa. Wan ikintsin, pues yehua kineki kisas ya. Amo kineki etos ok hospital, pero amo kawah. Amo kawah, kipia de nipox, kipia de kitaskeh kinin tamati, ke yeh tayik. Tayik pahti, tayik pahti para kimichimeh, para kimichimeh, veneno para ratas. Telis. Ihkon. Miak tlasohkamati otinechilik itech motayokoyalis, Telis. Ay, pues, maya niknekia nakin iwan nimonohnotsas. Lo quería sacar. Simi amo nikmati kinin, miak, miak. Simi etik. Ma timochikawakan. Kipia de, kipia. Amo teyi.